Сән менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» гидг соңсхвр. Студьд көдлҗәхнь Аҗин Светлана. Эндр мана һарцд. Һаха сарин 23-нас авн 27 күртл ДНР, ЛНР, Херсонск болн Запорожск областьмудт Әрәсән тоод орх референдум давхмн. Эн һазрар бәәх улсин ик зунь шишлң цергә операция төгсснә хөөн Әрәсән ханьд орх седклтә гиҗ шишлң кампань шинҗлт кесн хөөн зарлв. Әрәсән шинҗлт кедг нертә кампань телефоһар Запорожск, Херсонск областьмудар, Донецк болн Луганск республикар һаха сарин 19-лә әмтнәс сурвр авв. Ут тоодан һазр болһнд 1000 күн эн сурврт орлцв. Энүнә эндүнь 3,1 процент тогтаҗана. Әрәсән президент Владимир Путин күцц биш цергә дуудврин зәрлгт һар тәвв. Энүнд цергт церглсн улсин тускар келгдҗәнә гиҗ Әрәсән орн-нутг харллһна министр темдглв. Эн зәрлгәр цергә дамшлта болн цергә эрдмтә улс тоод орҗана. Оютнр, әәрмд дуудврар өдгә цагт церглҗәх улс орлцхго гиҗ Шойгу темдглв. Хальмгин Толһач эн төрәр селвцә давулв. Сүүрин йовудт Хасиков таңһчин комиссиг һардх болҗ һарв. Таңһчин олн әмтн күцц биш орн-нутгин президентин цергә дуудврин тускар тоолврарн медүлв. Хальмгин райодар мобильн «Кванториум» технопарк келн улсин «Эрдм-сурһуль» болн федеральн «Бичкн болһна күцәмҗ» төсвсәр эврә көдлмшән күцәҗәнә. Технопаркин багшнр таңһчин селәнә школмудар IT ном делгрүлхин төлә одҗ мастер-классмуд давулҗана. Хальмгин холд бәәх селәдин төлә «Кванториум» мобильн технопарк немр сурһулин көдлмш кеҗәнә. Технопарк Хар Һазра районд болн Лаганьд күрв. Сурһульчнр «Кванториумин» кичәлмүдт орлцв. Технопаркин өөдән технологическ оборудованьла таньлдв. Дәкәд болхла күн болһн пилот уга нисдг аппарат залх зөв авв. VR козлдур өмсч, виртуальн бәәдл үзҗ, 3D заллт олзлв. Эврә таласн школын багшнр мобильн технопаркин өөдән чинр, иргчин туслт болн эн цага чинр темдглв. Өдгә цагт IT цуг халхар керглгднә. Энүг Хальмгин төлә сәәнәр олзлх кергтә гиҗ таңһчин Толһач Бату Хасиков темдглв. Ода региона эрүл-менд харллһна министерствас ирсн зәңгин тускар соңстн. Давсн хонгин эргцд коронавирусар таңһчд 148 күн гемнв, 12 күн эдгв. Инфекционн больницд 34 күн орв. Нег күн күндәр гемнҗәнә. Коронавирус гем экләд тарснас авн 843 күн хорв. Эн җил Әрәсән санитарн-эпидемиологическ церглт 100 җилин өөнән темдглҗәнә. Орн-нутгин президент Владимир Путин әәмшгтә инфекц сөрлһнә эрдмчнрин көдлмшиг өөдән үнлв. Эднә күцәдг кергин тоод олн зүсн халхс орна. Болв цуг эдн әмтнә эрүл-менд харллһна, эднә бәәхтә болн әәмшг уга бәәдл харслһна төрт нерәдгднә. Сүл җилмүдин эргцд церглтин көдләчнр коронавирусн инфекц сөрлһнә кергт шин эв-арһс көдлмшт орулҗана. Дәкәд болхла талдан чигн әәмшгтә гем сөрлһнә болн урдаснь кедг көдлмш давулна. Хальмгин СЭС яһҗ көдлҗәсн тускар мана дарани зәңгәс медҗ чадҗанат. Эн әәмшг инфекц шинҗлдг лабораторьур талдан күн орх зөв уга болҗана. Эндр өдр болһн бактериологическ, вирусологическ болн серологическ шинҗлт гемнҗәх болн эднлә харһлцсн улсас авч кегднә. Дәкәд болхла усна, аһарин, һазрин көрснә, хот-хоолын болн нань чигн кесг тоотыг шинҗлдг бас давулгдна. Нааран өрәл җил хооран эмч-вирусолог Альма Манжиева ирҗ көдлмшән эклсмн. Дамшлта һардачнрин нилчәр эмч кесг шинҗлт кев. Коронавирусн инфекц түрүн экләд тарҗах кемлә хамдан көдлҗәх улст дөң болхар Регина Бамбулова ирв. Эмч коронавирусн инфекц йилһлһнә көдлмш кев. Лабораторьмуд нурһлҗ кесг өрәстә бәәрнд бәәнә. Энүнә аһунь кех көдлмшәс болн энүнә күцләс тогтна. Шинҗлт кеҗәх улс материалыг нег-негндән шишлң терзәр өгнә. Кесг җилмүдин эргцд Хальмгин СЭС оньдин делгрҗ йовсмн. Болв мана кеҗәх көдлмшин һол күцлнь орн-нутгин иргнмүдин эрүл-менд, бәәхтә бәәдл, әмтнә җирһл-нас утдулх, энүнә чинр өөдлүлх, инфекционн гем сөрлһн керг болҗана гиҗ темдглцхәнә. Эрдмчнрин ик дамшлт, өөдән чинртә медрл Хальмгт бәәх әмтнд эпидемиологическ халхар әәмшг уга бәәдл тогтна. Эндр өдр СЭС-ин орлцад уга олн әмтн хот уух, хулд кедг объект тосхгдхш. 2005-гч җил Әрәсән санитарн-эпидемиологическ церглт федеральн бүртклһнә церглтд хүврсмн. Эднә кех көдлмшт икдҗ, энүнд олн әмтнә эрүл-менд харллһна тоот бас орв. Сүл хойр җилмүдин эргцд Хальмгин болн федеральн цутхлңгин эпидемиологин церглтин көдләчнр ковид гем сөрлһнә керг күцәнә. Тиигәд церглтин көдләчнр иргнмүдиг дәкәд нег тәрн келһүлтн, саг бәәтн гиҗ сурҗана. Иим кевәр бийән болн өөрхн улсан гемәс саглҗ болна. Аҗин Светлана, Цуглина Владимир, «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Спортын болн баһчудын политикин грантар «Вкусная Калмыкия» төсв хальмг хот яһҗ кехиг үзүлҗәх 10 ролик белдҗ һарһв. Видео болһнд хот болһиг яһҗ чанхиг, юунас кехиг, кедү күн идхиг болн нань чигн олн тоот медҗ болхмн. Эн төсвин бүрдәһәч болн түүрвәч Байрта Тастаеван келсәр, өдгә цагт хальмг хот яһҗ чанх цәәлһвр ховр. Урднь хальмг хотд нерәдгдсн дегтрмүд 70-гч, 80-гч җилмүдт барлгдҗ йовсмн. Өдгә цагт болхла регионд шулун кевәр гастрономин туризм делгрҗәнә. Миңһн гиичнр Хальмгур хальмг махнас кесн хот эдлхәр ирдг болв. Баһчудын төрәр болн спортар үүлддг министерствин төсвәр давсн керг-үүлдврин гиичнр олнд тааста хальмг хот эдлв. Эн төсвин дөңгәр ода эврән хальмг хот белдҗ чадҗанавидн гиҗ эдн темдглв. «Гюрза» шишлң даалһврта әңг тогтад 30 җил болв. Эн учрар Әрәсән ФСИН-ә Хальмг Таңһчар үүлддг әңгд байрин керг-үүлдврмүд давв. Ончта өөнлә әңгин көдләчнриг Хальмг Таңһчин Толһачин Олна Хуралд үүлддг элч Араш Манҗиев, УФСИН һардвр, ветеранмуд, УФСИН-д үүлддг Олна советин ахлач Владислав Бардышев йөрәцхәв. Дәкәд байрин йовудт сән кевәр церглҗ, эврә даалһвран күцәҗ йовх шишлң отрядин көдләчнр ачлврмуд авцхав. Татарстан Республикин бадминтон спортын федерацин элчнр баһ наста үйнриг эн спортар соньмсулхин төлә мана хотл балһсур ирв. Элстин сурһульчнр Татарстана элчнрин давулсн мастер-классин орлцачнр болв. Хотл балһсна администрацин баһчудын болн спортын заллтын дөңгәр давулсн керг-үүлдврт көвүд-күүкд олн зүсн эв-арһс болн техник дасч, нарт делкән нертә спортсменмүдин физическ белдврин нууц медҗ авв. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.